सुरु लबारी छ्‌याइबा मुला। दोगौ चुदुइरी चा य्‍हाङ सुरुरी चा याखारी भजन गिक गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो लइ। अनि ह्राङनीसे य्‍हाङला आवाज ज्‍यान लसी सान्‍बा मुला माले। तला दोगौ य्‍हाङ चुदुइरी चा य्‍हाङ 85 नम्‍बरला भजन गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी गिक चा वाइ य्‍हाङ गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा चा मोइगो फुल्‍गे चुदुइरी। डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ओ डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। सैलम लाला निरंगनी काफी चरी से श्यामारंग। ओ सैलम लाला निरंगनी काफी चरी से श्यामारंग। प्रभुला महिमाला बारी गातै श्यामारा हरदम। प्रभुला महिमाला बारी गातै भइगो बडा हरदम। दोर्सेलामा बरनी नगरी कोइरी चरी से कुमारम। दोर्सेलामा बरनी नगरी कोइरी चरी से कुमारम। प्रभुला जय जयला बारी गातै भइगो बडा हरदम। प्रभुला जय जयला बारी गातै भइगो बडा हरदम। डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ओ डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। ओ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जयला बारी कोइले स्‍याइले जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जयला बारी कोइले स्‍याइले जम्‍मान छ्‌याम। चुइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चुइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी ग्‍याम। डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ओ डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी नाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा गातोःला। हालेलुया। चु भजनग्‍यामएनोन परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै। साँच्‍चिन चु भजनसे भिब्राङ है, डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी है, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनाम प्रभुला य्‍हुल्‍सा चा य्‍हाङसे भोतला। हालेलुया। चु भजनग्‍याम परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। दोगौ धारेम चु धुइरी चा य्‍हाङ सुरुला प्रार्थना लसीमान अनि य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा चा य्‍हाङसे बिन्ती लसीनाम, होइन? य्‍हाङला सुरुला प्रार्थना लसीनाम, य्‍हाङला तिनीला संगतिदा चा सुरु लइ। दोगौ य्‍हाङ शरीरला मी च्‍युम्‍सीनाम अनि परमेश्‍वर आबादेन य्‍हाङ प्रार्थना लइ, सुरुला प्रार्थना लगे। धन्‍यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा अनि प्रशंसा अनि चु धुइ अनि ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍स्‍युजी आबा। अनि साँच्‍चिन अनि हप्‍ता गिक लिच्‍छा दाबेनोन चुह्रङ् लसी य्‍हाङ छ्‌याम ढिक्‍सीनाम ह्राङला महिमा लबारी छ्‌याइबा मुला आबा। ह्राङला पवित्र आत्माला शक्ति चा ङनीथोरी थान्‍स्‍युगो आबा। अनि ह्राङला छोन्‍बो उपस्थिति चा य्‍हाङला गुङरी ह्राङसे थान्‍स्‍युगो आबा। अनि तिनीला चु संगति चा सुरुहेन्‍से अन्तिम धोना चा आबा ह्राङला च्यारी चोल्‍ला। ह्राङला पवित्र आत्माला ह्रो रीला आबा। अनि चु समय, अनि चु घडी, अनि ङनी जति पनि भएकोला, अनि य्‍हाङला स्तुति प्रशंसा, अनि जुन ह्राङला वचन बाबा, ह्राङला परमेश्‍वर, ह्राङला जा मुला, साँच्‍चिन ह्राङला जाथोरी ह्राङ तोसीगो आबा, ह्राङला आत्मा चा ह्राङला जाथोरी तोसीगो आबा। अनि तिनीला चु संगति चा सुरुहेन्‍से अन्तिम धोना चा ह्राङला पवित्र आत्माला सहायता रीला आबा, ह्राङला उपस्थिति चा य्‍हाङला गुङरी थान्‍स्‍युगो आबा, ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै, अनि सुरुहेन्‍से अन्तिम धोना ह्राङला रोर इवन मोलम रीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। दारेम य्‍हाङ चुधुइरी दारेम अर्को भजन गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। चुधुइरी चाहिँ य्‍हाङ भजन नम्बर 114 नम्बरला तिनी तिनी बिना नंगर बिना इबो वाइ गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो लगे। तिनी तिनी बिना नंगर बिना गिरना तिलाई बराले। ओ तिनी तिनी बिना नंगर बिना गिरना तिलाई बराले। Bibaya kamni do badedin kalai dan tare. Bibaya kamni do badedin kalai dan tare. Sanagoli jojo ale, sanagoli nananga. Sanagoli jojo ale, sanagoli nananga. Bacan tabula, sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. Sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. Suluiri muba duiri na yang si Prabhu Yesu da biswa salai. O suluiri muba duiri na yang si Prabhu Yesu da biswa salai. Asa tila rim tim tasi santila nang salung nalai. Asa tila rim tim tasi santila nang salung nalai. Sanagoli jojo ale, sanagoli nananga, sanagoli jojo ale, sanagoli nananga. Bacan tabula, sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. Sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. Chuluni jatina dukhana tase, Yesuri sukhana sukamula. O chuluni jatina dukhana tase, Yesuri sukhana sukamula. Chuluni tesi ni doba duiri, sorgari yangla dimula. Chuluni tesi ni doba duiri, sorgari yangla dimula. Sanagoli jojo ale, sanagoli nananga, sanagoli jojo ale, sanagoli nananga. Bacan tabula, sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. Sarajuni tarabala yala, Yesu rimula. हालेलुया। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम चा येशूरी जेखिन मुला। हालेलुया। साँच्‍चिन चु भजनसे भिबा ह्रङ् हैन? य्‍हाङला छार जुनी पिन्‍बा चा परमेश्‍वर आबा गिक चे निन्‍ना। हालेलुया। चु भजन ग्‍यामेनोन परमेश्‍वर आबादा अनि महिमा तगै। तर चुदुरी य्‍हाङ अर्को भजन गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइ फुल्‍गे। चुदुरी य्‍हाङ 27 नम्‍बरला भजन गोसीनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। गोले ज्योज्यो आले सान गोले, येशूला बचन सान गोले, परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मा सिसेमनाङरी थान गोले। परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मा सिसेमनाङरी थान गोले। म्‍हिला पापदा भ्‍याङ्‍बारी, कलवरी गङरी से पिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदेदा, गाते ज्‍याला माया ला पिन्‍जी। ओ म्‍हिला पापदा भ्‍याङ्‍बारी, कलवरी गङरी से पिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदेदा, गाते ज्‍याला माया ला पिन्‍जी। येशूला ज्‍यबा चु बचन जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी। देवगाजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी, जम्‍मान स्‍वर्गरी बरबारी। देवगाजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी, जम्‍मान स्‍वर्गरी बरबारी। जम्‍बुलिङला दुङालरी, बुलसे आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले, सुख शान्‍ति याङ्बारी, येशू प्रभुरी फेप्‍गौले। ओ जम्‍बुलिङला दुङालरी, बुलसे आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले, सुख शान्‍ति याङ्बारी, येशू प्रभुरी फेप्‍गौले। सेमला दुङाल जम्‍मादा येशू प्रभुरी बसी खउ। सेमला दुङाल सलबारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लउ। सेमला दुङाल सलबारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लउ। डम्‍फुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुकुमाला। एला पाप साप सुकुमाबारी, येशूरी विश्‍वास लतोला। ओ डम्‍फुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुकुमाला। एला पाप साप सुकुमाबारी, येशूरी विश्‍वास लतोला। जम्‍बुलिङला दोबदोबरी, याला याला पिन्‍बा येशू चीम। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोर्बारी, सत्‍यला ग्‍यालाम येशूला चीम। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोर्बारी, सत्‍यला ग्‍यालाम येशूला चीम। हालेलुया। चु भजनग्‍यारमै परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। साँच्‍चिन चु भजनसे भिबा ह्रङ् है, जम्‍बुलिङला दुङालरी कोल्‍सी आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर चा य्‍हाङला साथरी मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला महिमा चा य्‍हाङसे लतोःला। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर चा छोन्‍बो परमेश्‍वर। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। दारेम दोःसीएनोन य्‍हाङ अर्को भजन गोसीना परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे। 118 नम्बरला भजन गोसिनाम परमेश्‍वर आबादा महिमा। य्‍हाङ चु व्हाइ गोसिनाम परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे। येशूला छानरी रबर उगदाई, य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिगदासी प्रशंसा लबान छर्वैगोइ। हालेलुया भिन्‍दासी। ओ येशूला छानरी रबर उगदाई, य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिगदासी प्रशंसा लबान छर्वैगोइ। हालेलुया भिन्‍दासी। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा। सदन तगै महिमा, सदन तगै महिमा। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍साला सेङ थान्‍बा, एनोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा। य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होशाना। ओ स्‍वर्ग य्‍हुल्‍साला सेङ थान्‍बा, एनोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा। य्‍हाङला प्रभु येशूदा प्रभुला जुसेमा य्‍हाङसे जय जय लै। ओ पापला ग्‍यालाम ख्लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान प्रेरणालाई। पापदा नाश लबा प्रभुदा जुसेमा य्‍हाङसे जय जय लै। जय जय लै, जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। जय जय लै, जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। सदन तागै महिमा, सदन फुल्‍गे होसाना। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। हालेलुया। य्‍हाङला प्रभुदा चा सदन जय जय लै। हालेलुया। चु भजन ग्‍याम एनोन परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। अनि चु समय अनि चु घडी चा परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। अनि दारेम अझैनोन अर्को भजन गोसिनाम य्‍हाङ चा चु धुइरी चा परमेश्‍वर आबादा स्तुति अनि प्रशंसा फुल्‍गे। अनि ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला, अनि थेनोन ग्‍ला ग्‍यालाम चा परमेश्‍वर आबादा चा मोइगो फुल्‍गे। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर चा जम्‍मान भन्‍दा महान परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर चा महान परमेश्‍वर हिन्‍ना। अनि परमेश्‍वर आबासे चा म्‍हि य्‍हुलदा चा परमेश्‍वरला महिमा लबारी सेङस्‍युजी। हालेलुया। चु समय अनि चु घडी चा य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादा अनि महिमा अनि प्रशंसा फुल्‍गे। अनि चु समय य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादा चा स्तुति प्रशंसा फुल्‍गे। अनि चु समय य्‍हाङ 120 नम्‍बरला अनि भजन गोसिनाम अनि परमेश्‍वर आबादा चा मोइगो फुल्‍गे। ह्राङनी रेसी परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍खम्‍ला। ह्राङनी जुन स्थान ग्‍यालाम मुला, थेनोन स्थान ग्‍यालाम चा परमेश्‍वर आबादा चा मोइगो फुल्‍खम्‍ला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। दारेम चु समय अनि चु घडी चा य्‍हाङ 120 नम्‍बरला कोरस भजन गोसिनाम परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। तला, य्‍हाङ चु व्हाइ गोसिनाम परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे। Kiwa kiwa tuna ngada, juni pinji Yesu se, tena biswas nada si, tarbayan ji sului se. Kiwa kiwa tuna ngada, juni pinji Yesu se, tena biswas nada si, tarbayan ji sului se. Dayabaya ngadalasi zambulini betaji. Dayabaya ngadalasi zambulini betaji. Lapsi chiba chu semda salvati ni pin kaji. Lapsi chiba chu semda salvati ni pin kaji. Kiwa kiwa tuna ngada, juni pinji Yesu se, tena biswas nada si, tarbayan ji sului se. Tena biswas nada si, tarbayan ji sului se. Tursi chiba ngala sui se, shaji dini satya na yalam. Tursi chiba ngala sui se, shaji dini satya na yalam. Yisula wai goba, brala jail chu galam. Yisula wai goba, Kala jaya tu yalam. Dona ngada juni pinji Yesuse. Iswasa dasi tharbayang jului se. Kiwa dona ngada juni pinji Yesuse. Iswasa dasi tharbayang jului se. Eda विश्वास लसी तर्वयम जिसुलुइसे। रोगा परमेश्वर आबादा चु समय चु घडी चा य्‍हाङ ढिक्‍सीनाम। हालेलुया, हालेलुया। य्‍हाङ केवा केवा धोना जुनी पिन्‍बा आबादा चा य्‍हाङसे मोइगो फुल्‍गे। चु समय चु घडी तिग्‍दा भिसम केवा केवा धोना जुनी पिन्‍बा य्‍हाङला परमेश्वर आबा गिक जे हिन्‍ना। अनि य्‍हाङला परमेश्वर आबादा चा य्‍हाङसे चा तोर थीतोःला मुला। थीतोःला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्वर चा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्वर हिन्‍ना। ओ येशू आबा ह्राङला महिमा तगै। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम आबा अनि दया माया लसी चा चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ फेप्‍खसी चा आबा य्‍हाङला लागिरी, य्‍हाङ म्‍हिगदेला लागिरी। अनि ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा चा ह्राङसे साल्‍बा पिन्‍खजी आबा, ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा महिमा तगै आबा। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला चु सेमदा, चु ब्‍लप्‍सी चिबा सेमदा चा ह्राङसे साल्‍बा पिन्‍खजी आबा। हालेलुया। ह्राङदा महिमा य्‍हाङसे फुल्‍ला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा महान परमेश्वर हिन्‍ना आबा। अनि ह्राङ चा गिक जे परमेश्वर हिन्‍ना। अनि केवा केवा धोना जुनी पिन्‍बा आबा ह्राङ गिक जे परमेश्वर हिन्‍ना। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा तोर थीबाला योग्‍यला मुला आबा। चु समय चु घडी चा आबा ह्राङदा ङन्‍से थीला। य्‍हाङला चु सेम न्‍हङला आराधना चा आबा ह्राङदा फुल्‍ला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा महान मुला आबा। ह्राङ चा महान मुला आबा। ह्राङ चा तोर थीतोःला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा तोर थीबाला योग्‍यला मुला आबा। ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा प्रशंसा तगै। ओ येशू। सन्तोषी जीवा। ङाला लुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। आबा, साँच्‍चिन य्‍हाङला लुइ चा थोर्सी चिबा मुला आबा। तर जब ङन्‍से ह्राङदा स्‍याप्‍जी आबा, ह्राङसे चा ङन्‍दा सत्‍यला ग्‍यालाम चा उन्‍छुजी आबा। अनि ह्राङ चा सत्‍यला ग्‍यालाम हिन्‍ना आबा। साँच्‍चिन आबा, तिनी य्‍हाङला चु लुइसे चा सत्‍यला ग्‍यालाम याङ्बा मुला आबा। आमेन, आमेन। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा सत्‍यला ग्‍यालाम हिन्‍ना आबा। Hallelujah, praise the Lord. थे धोपधोपरी य्‍हाल य्‍हाल पिन्‍बा ह्राङ गिक जे परमेश्‍वर हिन्‍ना। हो येशू, येशू। आबा ह्राङदा महिमा तगै। साँच्‍चिन आबा, ह्राङदा चा य्‍हाङला चु सेमहेन्‍से आराधना फुल्‍ला। Yes, Lord. तिग्‍दा भिसम तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा चा य्‍हाङसे आराधना फुल्‍ला। जुजाले नाना आङा खबे, आखिर मेमे, चु तामदा य्‍हाङसे घोतोःला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर चा थीतोःला आबा। आबा, ह्राङदा महिमा तगै। चु य्‍हाङला सेम न्‍हङला आराधना चा ह्राङदा फुल्‍ला आबा। हो येशू, ह्राङदा महिमा तगै आबा। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी देव गाजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी देव गाजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। आबा, तिनी ङनी चा ब्‍लप्‍बा मुबा। य्‍हाङला सेम चा ब्‍लप्‍बा मुबा आबा। तर तब ह्राङसे चा ङन्‍दा साल्‍बा पिन्‍जी आबा। ओ आबा ह्राङदा महिमा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा चा महिमा तगै आबा। चु ङन्‍ना सेम न्‍हङला आराधनाद्वारा चा ह्राङदा महिमा तगै आबा। ह्राङला छान्‍दा चा ङन्‍से तोर थीबाला मुला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा थीतोःला आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर हिन्‍ना। ह्राङ चा महान हिन्‍ना आबा। ह्राङ ह्राङबा चा अर्गु खालै आरे आबा। ह्राङ गिक जे परमेश्‍वर, तोर थीबाला योग्‍यला परमेश्‍वर चा ह्राङ गिक जे परमेश्‍वर हिन्‍ना आबा। आबा ह्राङदा महिमा तगै। अनि चु य्‍हाङसे फुल्‍बा चु सेम न्‍हङला आराधना चा आबा, ह्राङला थे स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी महिमा, घ्रेन महिमा तगै आबा। चु सेम न्‍हङला आराधनाद्वारा चा ह्राङला स्‍वर्ग थीतोःला आबा। ह्राङला स्‍वर्गरी चा ह्राङ थीतोःला आबा। ह्राङदा महिमा तगै। ओ येशू। ओ येशू। आबा ह्राङदा महिमा तगै। आबा ह्राङदा महिमा तगै। चु सेम न्‍हङला आराधना चा ङन्‍से ह्राङदा फुल्‍बा मुला आबा। येशूला छारी चोला। ओ येशू। आबा ह्राङदा महिमा तगै। येशूला छारी चोला ङाइ जम्‍बुलिङ विश्वदेवर। अब साँच्‍ची जम्‍बुलिङ विश्वदेव महिमा य्‍हाङसे। आबा ह्राङदा महिमा तगै। आबा ह्राङदा प्रशंसा तगै। साँच्‍चिन आबा, ह्राङदा जाति चु मुन्‍ना समय अनि ङन्‍से ह्राङदा तोर थीबा मुला आबा। चु महिमा, चु प्रशंसा चा ह्राङ गिक जे परमेश्‍वरदा तगै आबा। चु य्‍हाङसे फुल्‍बा चु सेमला आराधनाद्वारा चा ह्राङ तोर थीबा मुला भिबा य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला आबा। आमेन। ह्राङदा महिमा, प्रशंसा तगै। चु आराधना चा केवल ह्राङदा तगै आबा। चु जम्‍मान स्‍हे, चु आराधना, चु प्रशंसा, चु भक्ति चा केवल ह्राङदा तगै आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा चु जम्‍मानला योग्‍यला मुला आबा। चु जम्‍मान स्‍हेला योग्‍यला मुला आबा। अनि ह्राङला वचन चाहिँ भ्रिमुला, ह्राङ चा धन्‍यवादला बलिरी प्रसन्न तबा परमेश्‍वर हिन्‍ना आबा। थेतसी य्‍हाङसे चु य्‍हाङला सेमला आराधना ह्राङदा फुल्‍बा मुला आबा। चु आराधना ह्राङदा तगै आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद। चु आराधनाग्‍याम ह्राङदा महिमा तगै। चु प्रशंसा, चु जय जयकार जम्‍मान ह्राङदा तगै। चु आराधना ह्राङदा थान्‍ना आबा। चु जम्‍मान आदर भक्ति चा केवल ह्राङदा तगै आबा। ह्राङदा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा तगै, प्रशंसा तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ चा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन मुला आबा। चु आराधना, चु भक्ति केवल ह्राङदा तगै आबा। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा तगै। आबा, ह्राङदा महिमा तगै, महिमा तगै। चु आराधना भक्ति ह्राङदा छ्‌यारी चल्‍ला। येशू प्रभुला छान। आमेन, आमेन, आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा चा य्‍हाङसे चु समय अनि चु धुइरी चा अनि प्रशंसा आराधना फुल्‍बा मुला। अनि परमेश्‍वर आबादा चा ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा तगै। अनि ह्राङदा परमेश्‍वर आबादा चा प्रशंसा तगै। अनि चु समय दारेम चु धुइरी चा य्‍हाङ जम्‍मान भन्‍दा मुख्य भागरी ङनी खबा मुला। चु समय अनि चु वचनना समय है, चु वचनना समयरी चा य्‍हाङ घोखबा मुला। अनि चु समय चा य्‍हाङ वचन ङ्‌यान्‍बाला लागिरी य्‍हाङला लिडर ज्योज्यो इसाक तामाङदा ङाइ दोन्‍ना। अनि वचन दोन्‍बा भन्‍दा अगाडि चा य्‍हाङसे सुरुरी वचनना प्रार्थना लगे। अनि वचनना प्रार्थना लबारी चा चु य्‍हाङला इन्डिया मणिपुरग्‍यामला य्‍हाङ मणिपुरला य्‍हाङला पास्टर बी कमल तम आप्‍तामै दोन्‍ना, चु समय जराङ्सी किन थाम्‍स्‍याला मुला। वचनना प्रार्थना लागि। ओके, प्रार्थना लगे है। परमेश्वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे। फेरि तिनी य्‍हाङ रुप तसिनम जम्‍बुलिङरी मुबा य्‍हाङ ग्‍ला ग्‍लारी मुबा ह्राङ तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङादुगु रुप तसिनम ह्राङला मिनदा थिबान, ह्राङला मोइगो लबान। परमेश्वर आबा, विशेष लसी दान्‍दे चु समय चा ह्राङला जा सर इसाकग्‍याम चा ह्राङला वचन य्‍हाङसे थेःसै लमुला। परमेश्वर आबा, ह्राङनीसे ह्राङला जादा नै मोलम पिन्‍स्‍युगो। ओच्‍छे प्रभु, य्‍हाङ थेःबा जम्‍मासेन आशिष याङ्सीनम य्‍हाङ थे अनुसार बराबर खम्‍बा जजा कोल्‍दोगो सुस पिन्‍गो प्रभु। ह्राङला जादा अभिषेक लस्‍युगो, ताजा अभिषेक लस्‍युगो प्रभु, ह्राङला जादा अनुग्रह लस्‍युगो। सुरुग्‍याम अन्तसम्म प्रभु ह्राङला जाला हरेक बोलीरी परमेश्वर आबा ह्राङनोन तसिनम ताम लस्‍युगो भिसी बिन्‍ती प्रार्थना लना, सदन मायाचन प्रेम लबा येशू प्रभु ह्राङला मिनरी। आमेन। हजुरको स्वर आएको छैन। विशेष परमेश्वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान ङाला सेमहेन्सेन थुजेछे फुल्‍ला। अनि ह्राङदान, ह्राङनीदुगु जम्‍मानदान थुजेछे मुला, तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङनीदुगुला गुङरी परमेश्वरला छन्‍बो वचन है पाङ्बाला लागिरी चु धुइ ङा याङ्बा, याङ्बै छ्याम ङा चा ल्‍हानान ताङ्बा मुला अनि ङा आफैनम एकदम आशिषित तबा मुला। परमेश्वरदा म्होइगो तगै। अनि चु धुइला लागिरी अनि य्‍हाङला सञ्चालक लबा डेभिड आलेदानम ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। य्‍हाङला चुरी जुमग्याम जति पनि रोदुगु जोडदिस्युबा मुला अनि य्‍हाङला चु फेसबुक पेजग्याम जति पनि रोदुगुसे य्‍हाङदा सान्स्युबान मुला, च्यास्युबान मुला, जम्‍मानदुगुदा स्वागत मुला। है, सेमहेन्सेन ह्राङनीदुगुदा स्वागत मुला तिनीला चु वचनना सेवारी। हालेलुया। अनि ङाला ल्‍हाना ल्‍हाना, ङाइ ल्‍हाना धुइ ङाइ किन्सेला आरे, ङा छोटो अनि वचन अनि ङाइ ह्राङनीदुगुला गुङरी ङाइ बसी खबान मुला। अनि थेबो त ङाच्‍छा साँच्चै नै चु तिनीला धुइ चा नेपालरी चा नेपाली क्यालेन्डर अनुसार नेपालला चा नयाँ वर्ष तबा मुला। है, तिनी जम्‍मानदुगुदा अनि चु नयाँ वर्ष ल्‍हानान है, छार दिङ ल्‍हानान तिगे बेला रिसम शुभकामना मुला जम्‍मानदुगुदा। एकदमनन जम्‍मानदुगुदा परमेश्वरसे मोलम दोन्स्युगै। साँच्चै नै है, तिनी वैशाख 1 गते तजी नेपालरी चा है। जम्‍मानदुगुदा फेरि पनि शुभकामना मुला। नयाँ वर्ष छार दिङला उपलक्ष्यरी परमेश्वरसे ह्राङनी जम्‍मानदुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान मोलम दोन्स्युगै। है, ह्राङनीला परिवाररी, सेवकाईरी, मण्डलीरी अनि विभिन्न मिनिस्ट्रीरी है परमेश्वरसे रो लस्युगै भिसी ङाइ ह्राङनी जम्‍मानदुगुदा शुभकामना पिन्‍बा मुला। दारेम य्‍हाङनी वचनना धुइरी य्‍हाङनी अनि वचन सान्‍बाला लागिरी य्‍हाङला दोलोन प्रार्थना लस्‍युजी। य्‍हाङला बिकमल ज्योज्योसे, ह्राङदानम लानम लानम थुजेसी तगै। अनि तिनी साँच्चै नै बचन ङाइ भसी खबा मुला, ख्रीष्‍टरी घनिष्ठ तसीमान चिबाला लागिरी है य्‍हाङ विश्‍वासी दुगुसे तिग लतोःला भिबा ताम है य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु बचनग्‍याम च्यागे। हालेलुया। अनि साँच्चै नै य्‍हाङ दुगुसे चु विश्‍वास लइ कि है चु खबा छार धिङरी चा है अझनोन ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम घनिष्ठ तसीमान य्‍हाङनी चिबाला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लइ। आमेन। साँच्चै नै परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्बा मुला है। ङाच्‍छाला निबा धिङगदे है धुइगदेदा आठन्‍ना कि परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङला भविष्‍यला लागिरी चिन्तन लबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। थेन्‍दा भिसलामा य्‍हाङनीनोन य्‍हाङला जम्‍मान पुरानो, तिग बेला पुरानो स्‍हे दुगुदे य्‍हाङसे ख्‍लासीनम छार ल्‍हुइरी छार ग्‍यालामरी य्‍हाङ भ्रबान है येशूदेन छ्‌याम छ्‌याम भ्रबान य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम गहिरो सम्‍बन्ध घनिष्ठता न्‍हङरी य्‍हाङ चितोःला। आमेन। साँच्चै नै ख्रीष्‍टरी घनिष्ठ य्‍हाङ खाह्रङ् लसी तखम्‍ला भिबा ताम य्‍हाङनी जम्‍मासेन घोबा मुला है। ङाइ विश्‍वास लबा मुला कि ह्राङनी जम्‍मान दुगुसे एकदम चु ताम घोबा मुला। ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङला घनिष्ठता जब तला नि तब य्‍हाङला जीवन परिवर्तन तब य्‍हाङसे आफैसेन अनुभव लखम्‍ला। आमेन। येशू ख्रीष्‍टला सम्‍बन्‍धग्‍याम अर्थात् येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम गहिरो सम्‍बन्ध घनिष्ठताग्‍याम है य्‍हाङसे य्‍हाङला ल्‍हुइला उद्देश्य अनि य्‍हाङला पहिचान, य्‍हाङला परिचय अथवा आइडेन्टिटी य्‍हाङसे याङ्‌खम्‍ला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे संसाररी च्‍याग्‍यो भिसम है, य्‍हाङला आइडेन्टिटी तिग हिन्‍ना? जस्तै य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम ङाला आइडेन्टिटी चा है ङा चा इसहाक तामाङ हो है। अनि ङा चा याखरकी तामाङ जातिला म्‍हि हिन्‍ना भिसीमान है याखरकी आइडेन्टिटी परिचय ङादा थेह्रङ् भिसी ह्राङनीसे ङोसे मुला भिसम। तर ख्रीष्‍टरी चा य्‍हाङला आइडेन्टिटी खाह्रङ्बा हिन्‍ना? य्‍हाङला ख्रीष्‍टरी चा य्‍हाङला परिचय तिग हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङनी दुगुसे घोतोःला। हालेलुया। आमेन। थेन्‍दा भिसलामा तिनी य्‍हाङला आइडेन्टिटी, य्‍हाङला परिचय, य्‍हाङला पहिचान, य्‍हाङला ल्‍हुइला उद्देश्य चा खालङ निर्धारित तला, खाला फिरी टिला भिसम येशू ख्रीष्‍ट फिरी टिला। थेन्‍दा भिसलामा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम घनिष्ठ तला। है, येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम घनिष्ठ तबासे लमा य्‍हाङला आइडेन्टिटी अनि य्‍हाङला जीवनला उद्देश्य य्‍हाङसे पत्ता लखम्‍ला। आमेन। थेन्‍दा भिसलामा है, तिनी य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चुनोन हिन्‍ना। य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी तिग हिन्‍ना? य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टला लागिरी तिग्‍दा चु संसाररी य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबा हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङसे घोतोःला। है, तिनी य्‍हाङसे संसाररी च्‍याग्‍यो भिसम, है, ल्‍हानान जस्तो म्‍हिगदे, है, ह्राङला जीवनना बारेरी आघोनान सिबा मुला। ह्राङला जीवनना, ह्राङला ल्‍हुइला उद्देश्य तिग हिन्‍ना? ङा चु जम्‍बुलिङरी तिग्‍दा मुला भिबा ताम आघोनान कतिजना म्‍हिगदे, है, बिथारीन सिबा मुला। तर तिनी य्‍हाङनी दुगुदा ल्‍हानान ताङ्तोःला प्रिय मित्र, है, य्‍हाङनी ख्रीष्‍टरी मुबा दुगुसे चु ताम घोतोःला कि चु पृथ्‍वीरी, चु जम्‍बुलिङरी ङा तिग्‍दा मुला, ङाला जीवनना, ङाला ल्‍हुइला उद्देश्य तिग हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङसे घोखम्‍तोःला है। थे घोबाला लागिरी चा य्‍हाङनी ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम घनिष्ठता न्‍हङरी है चिखम्‍जी भिसम चाहिँ य्‍हाङसे थे ताम य्‍हाङसे घोखम्‍ला। आमेन। थेन्‍दा भिसलामा नम्‍बर 1 री य्‍हाङला जीवनना उद्देश्य भिबा चा ख्रीष्‍टदा पछ्याप लबा, पछ्याउनु हो है। य्‍हाङसे खाह्रङ्बा म्‍हिदा तिनी पछ्याप लसीमान भ्रबान मुला? य्‍हाङसे खाह्रङ्बा म्‍हिदा च्‍यासीमान य्‍हाङनी य्‍हाङला चु चालगदे चालप लबान मुला? य्‍हाङला विश्‍वास खाल थोरी मुला है? थेन्‍दा भिसलामा तिनी य्‍हाङसे घोतोःला। येशू ख्रीष्‍टरी चा य्‍हाङ मुबासे लमा य्‍हाङला उद्देश्य तिग हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ ख्रीष्‍टला घनिष्ठता न्‍हङरी चितोःबा। नम्‍बर 2 रे य्‍हाङ ख्रीष्‍टला पाइला त पछ्याइ दितोःबा। य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌यामनोन भ्रतोःबा। येशू ख्रीष्‍टसे पाङ्बा सुङ्बा मुला कि है, सत्य ग्‍यामदेन छ्‌याम है स्‍वर्गरी निबा ग्‍यालाम चा ङानोन हिन्‍ना, जीवन ल्‍हुइ ङानोन हिन्‍ना भिसीमान तिनी येशूसे सुङ्बा मुला। थेन्‍दा भिसलामा तिनी य्‍हाङला पछ्याप लबा ग्‍यालाम चा खाल हिन्‍ना? य्‍हाङ भ्रजिबा ग्‍ला चा खाल दोना दोबान मुला भिबा ताम य्‍हाङसे विचार लतोःला। हालेलुया। आमेन। येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम है य्‍हाङ छ्‌याम तमासे लमा, येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम अझ ङामरी तमासे लमा य्‍हाङला ल्‍हुइला उद्देश्य य्‍हाङसे था याङ्‌खम्‍ला। हालेलुया। अनि थे ओच्‍छे नम्बर 3 रे नम्बर 4 रे येशू ख्रीष्‍ट केन्द्रित तसीमान य्‍हाङनी तिनी चितोःला। हालेलुया। चुला मतलब है तिनी संसाररी य्‍हाङसे च्‍यागे भिसम य्‍हाङला जीवनना भर अथवा य्‍हाङला भरोसा य्‍हाङसे खाला फिरी लबान मुला, य्‍हाङसे खाला फिरी विश्‍वास लबान मुला, थे तामदा य्‍हाङसे विचार लइ प्रिय है। तिनी य्‍हाङला क्रिस्चियानिटी समाज न्‍हङरीनोन च्‍यागे भिसम विभिन्न खालला ताम दुगुगदे मुला थेरी है। य्‍हाङ खाला छोरी भर परब तबा है, ह्राङदा तलब खामा चाहिँ खेन ह्राङ येशूला सेवा लतोःबा भिसीमान कति म्‍हिला कन्सेप्टरी थेह्रङ्बा मुला। जब थे कुरा ह्राङसे आयाङ्नी है, तब हे चु च्वाङ मन्‍सिमगा भिसीमान है, पछि हट दिबा म्‍हिगदेनोन है ल्‍हानान मुला। थेन्‍दा भिसलामा तिनी य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चुनोन हिन्‍ना, य्‍हाङला विश्‍वासला केन्द्र बिन्दु खाला हिन्‍ना, य्‍हाङसे खाला फिरी भरोसा लबान मुला, य्‍हाङसे लबा चु सेवकाईला केन्द्र, सेवकाईला स्रोत चा खाला हिन्‍ना भिसीमान य्‍हाङसे चु ताम घोतोःला। हालेलुया। थेन्‍दा भिसलामा य्‍हाङसे अनि येशू ख्रीष्‍टरी केन्द्रित तसीमान य्‍हाङ सोजी चिजी भिसम तिनी य्‍हाङला जीवनना उद्देश्य है य्‍हाङसे था याङ्‌खम्‍ला। थेन्‍दा भिसेलमा य्‍हाङला मिनिस्ट्री, य्‍हाङला सेवकाई जम्‍मान स्‍हेगदे चा थेरी है एकदम येशू ख्रीष्‍ट थोरी य्‍हाङसे केन्द्रित तसीमान य्‍हाङसे अगाडि बढ्दी दियो भिसम है ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङदा हरेक क्षेत्ररी है आशिष दुगु पिन्‍खम्‍ला। अनि य्‍हाङदा आशिष मात्र आहिन हो, तर ख्रीष्‍टदेन छ्‌यामनोन घनिष्ठ तसीमान येशू ख्रीष्‍ट ह्रङ्‌बान तसीमान य्‍हाङनी भ्रखम्‍ला है। परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा मुला एफिसी 1 अध्यायरी तिनी परमेश्‍वरसे जा थेलान जा पुत्र है भिमुला। अनि येशू ख्रीष्‍टला स्‍याल अनुसार रूप सम्‍मान तबारी तिनी य्‍हाङ दुगुदा ङ्‌योइबान मुला। य्‍हाङला ल्‍हुइला उद्देश्य थेनोन हिन्‍ना, य्‍हाङ येशू ह्रङ्‌बान तसीमान य्‍हाङनी भ्रबाला लागिरी तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ङ्‌योइबान मुला। हालेलुया। तिनी येशूला ह्रङ्‌बान रूप तसीमान तिनी य्‍हाङनी भ्रखम्‍तोःला प्रिय। है, तिनी य्‍हाङ संसाररी मुला। है, संसाररी मुबा बेली य्‍हाङदा विभिन्न खालला स्‍हे दुगुसे य्‍हाङदा अफरिङ है, अफर लबा स्‍हेगदे खला। य्‍हाङदा है य्‍हाङला विश्‍वासदा ढलपलप लबा स्‍हेगदे खला। तर थे बेली य्‍हाङला विश्‍वासला स्रोत, य्‍हाङला विश्‍वासला केन्द्रबिन्दु चा खाला थोरी य्‍हाङसे थान्‍खम्‍ला भिसम येशू ख्रीष्‍टरी थान्‍खम्‍तोःला। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनी साँच्चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइला स्रोत, जीवनला स्रोत चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। अनि य्‍हाङला आशाला स्रोतनोन येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। तिनी पत्रुससे चु तामदा घोषणा लबा मुला कि है, तिनी य्‍हाङदा आशा पिन्‍बा परमेश्‍वर है, जसरी सिस्‍युजी अनि तेस्रो दिनरी भौरी उठ्दिसीमान य्‍हाङनीनोन ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम पुनरुत्थान तबा मुला। आमेन। दान्‍देला चु उइक ता चु सन्डे हेन्दे तिनी बिहिबार तबा मुला। है, चु उइक ता च्‍यागो भिसम याखारी होलिनेस भिबा डे है, पवित्रताला दिन भिसीमान पाङ्बा मुला कि जब येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला लागिरी सिस्‍युजी, कलवरी गङरी फेप्‍सीमान, क्रुसरी टाँग्‍दिसीमान का बगब लस्‍युजी। है, तिनी य्‍हाङला श्राप दुगुगदेदा परमेश्‍वर आबासे है कलवरी गङरी है सुदृढ लस्‍युजी, शुद्ध लस्‍युजी। तिनी ह्राङला प्रतिज्ञा, ह्राङला कबुलदा, यी ह्राङला जाब थोरी येशू ख्रीष्‍ट थोरी थे प्रतिज्ञादा पूरा लस्‍युजी। अनि थे करारदा थेरी सुदृढ अथवा पवित्र लस्‍युजी। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङला केन्द्रबिन्दु येशूरी ततोःला। य्‍हाङला विश्‍वासला स्रोत येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। य्‍हाङला ल्‍हुइला स्रोत येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। य्‍हाङला आशाला स्रोत येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। अझ पत्रुससे जुन आशा पाङ्बा मुला येशू ख्रीष्‍टरी लबा आशा, थे आशा चा तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे महिमित दोना लबा मुला। जम्‍मान दुगुसे म्राङ्‌खम्‍बा आशा। हालेलुया। जुन थे आशा चा तिनी य्‍हाङसे स्‍याप्‍बा मुला। थे आशा य्‍हाङसे याङ्बासे लमा तिनी य्‍हाङला विश्‍वासला केन्द्र येशूदा य्‍हाङसे स्‍होतोःला। य्‍हाङला विश्‍वासला केन्द्र येशू ख्रीष्‍टरी थान्‍तोःला। य्‍हाङ घनिष्ठतारी येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ भ्रतोःला। अनि य्‍हाङला जीवनला उद्देश्य चुनोन हिन्‍ना, य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टदा पछ्याप लतोःला। हालेलुया। दोगुन ङाइ पाङ्‌दिन्‍जी, य्‍हाङनी दुगुसे खाइह्रङ्बा म्‍हिदा खाइह्रङ्बा ओझारी य्‍हाङ पछ्याप लसी भ्रबा मुला। है, तिनी य्‍हाङला पछ्याइ चा येशू ख्रीष्‍ट दोतोःला। हालेलुया। चु छार दिङ तबासे लमा, है, चु छार दिङरी य्‍हाङला उद्देश्य चुनोन ततोःला। येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम घनिष्ठतारी य्‍हाङ चितोःला। हालेलुया। अनि येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङ भ्रखम्‍तोःला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टला रूप सम्मान य्‍हाङ दोखम्‍तोःला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै है। साँच्‍चै नै नयाँ वर्ष सुरुवात तबा हेन्‍से है, ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङ नयाँपनरी हुर्कप त खम्‍गै, य्‍हाङ नयाँपनरी छारपनरी य्‍हाङ भ्रखम्‍गै भिसीमान य्‍हाङसे प्रार्थना लइ है। विगतरी जे जेन तजी निबा अझ समयरी धुइरी तिग तिग तजी थे स्‍हेदा य्‍हाङ म्‍लेसीनामी है, भविष्यतर्फ येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङ भ्रतोःला। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला भविष्य, य्‍हाङला वर्तमान जम्‍मान स्‍हे चा येशू ख्रीष्‍टरी मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा य्‍हाङसे य्‍हाङला चु पुरानो मनस्थिति, पुरानो जीवनदा जम्‍मान म्‍लेसीनाम य्‍हाङ छार जुनी ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ, है, छार जुनी लागिरी ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ सोबारी खम्‍गै, जैरेन य्‍हाङ सोबारी खम्‍तोःला येशूदेन छ्‌यामनोन य्‍हाङ। हालेलुया। अनि येशू ख्रीष्‍टसे लबा थे प्रतिज्ञागदेदा य्‍हाङसे सम्झब तसीमान, ढान तसीमान, है, चु जम्‍बुलिङरी ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ भ्रतोःला। हालेलुया। जम्‍मान दुगुसे एकदमनोन सान्‍सिबान मुला भिसीमान ङाइ दाबेन विश्‍वास लबा मुला। अनि तिनीला वचनसे चुनोन य्‍हाङसे, है, सुङ्बा मुला कि ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठताग्‍याम चेखेन य्‍हाङसे थार्बा याङ्‌खम्‍ला। ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठताग्‍याम चेखेन य्‍हाङसे य्‍हाङला धुइला उद्देश्यदा पत्ता लखम्‍ला। ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठताग्‍याम चेखेन य्‍हाङसे, है, य्‍हाङला जीवनला आइडेन्टिटी, पहिचान, है, य्‍हाङसे था याङ्‌खम्‍ला। अनि चुन धुइरी य्‍हाङनी एफिसी 4 अध्यायला ङाइ 2 देन 3 पद, है, ह्राङनी गदे गुङरी ङाइ पढब लसीमान पिन्‍ना। एफिसी 4 अध्यायला 2 पदेन अनि 3 पद है। चुरी य्‍हाङला आमोस आलेसे स्क्रिनरी उन्‍बा मुला तला है। ठिकन मुला आउन्‍सेनोन तला। ङाइ चुरी पढब लसीमान ह्राङनीदा सुनब लला। ङाचा चुरी नेपाली बाइबल मुबासे लमा नेपालीग्‍यामनोन ङाइ पढब लसीमान ह्राङनीला गुङरी सुनाइदिला। चुरी सुङ्बा मुला, सारा दीनता, नम्रता र धैर्यसँग एउटाले अर्कोलाई प्रेममा सहेर शान्तिको बन्धनमा पवित्र आत्माको एकता कायम राख्न प्रयत्न गर। आमेन। हालेलुया। चुरी वचनसे सुङ्बा मुला, तिनी पावलसे एफिससरी मुबा मण्‍डली दुगुदा चेक्‍खेन आहिन्‍ना कि तिनी जम्‍बुलिङ भरनोन स्‍युबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आबा आमा जम्‍मान दुगुदा आह्वान लबा मुला चु वचनसे कि जम्‍मान य्‍हाङला सेमहेन्‍से है आज्ञाकारी तसीमान, धैर्य तसीमान, नम्र तसीमान है, जुन नम्र तसीमान एकसे अर्करी गिकसेम गिकता माया लबन एनी है जम्‍बुलिङरी चिउ भिसी पाङ्बा मुला। अतसी शान्तिला बन्धनरी है पवित्र आत्मारी चाहिँ कायम तसीमान गिकखेन सेम तसीमान एनीगदे चिउ भिसीमान पाङ्बा मुला। थेन्‍दा भिसेलमा तिनी य्‍हाङनी दुगु चुरी मुला। तिनी च्‍यागो भिसम है चुरी य्‍हाङनी जुमरी देश विदेशग्‍याम खानङ खानङला है, दाजुभाइ दिदीबहिनी हो य्‍हाङनी जम्‍मान जना गिकखेन सेम तसीमान चुरी खबा मुला। ख्रीष्‍टरी एकीकृत, ख्रीष्‍टरी एकता भिबा चा चुनोन हिन्‍ना। ख्रीष्‍टरी युनिटी भिबा चुनोन हिन्‍ना। है, तिनी य्‍हाङनी छुट्टा छुट्टन प्लेसरी मुसैनोन तापनि य्‍हाङ देशरी, विदेशरी, छुट्टा छुट्टन मुसैतन पनि याखरकिन सेम तसीमान ख्रीष्‍ट येशूला म्‍हाइगो लबाला लागिरी चुरी रोक्‍ता मुला। चुनोन उदाहरण हिन्‍ना याखर कि ख्रीष्‍टरी एकता तबा भिबा। याखर कि उदाहरण हिन्‍ना चुनोन कि एकसे अर्कादा गिकसेम गिकता माया लबान येशूला ल्‍हुइदा, येशूला य्‍हुल्‍सादा बाखम्‍बा लबाला लागिरी, बाबाला लागिरी है, य्‍हाङनी जम्‍मान गिकनोन सेम थोतोःला। हालेलुया। चुरी पाङ्बा मुला, यदि च्‍यागो भिसम, जुन बोलावटरी है, एनीगदे ङ्‌योइबा मुबा, थेनोन योग्यला जीवन चाहिँ यापन लउ भिसीमान चुरी वचनसे सुङ्बा मुला तिनी। हालेलुया। चुरी पाङ्बा मुला, नम्रता अनि धैर्य अनि प्रेम भिसीमान चु स्‍हेगदे पाङ्बा मुला। चु स्‍हेगदे चा खानङग्‍याम खला भिसम, य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टला घनिष्ठताग्‍यामनोन खला। है, तिनी पवित्र आत्‍माला फल दुगु भिसीमान य्‍हाङसे पाङ्बा मुला। य्‍हाङसे थेःबा मुला, य्‍हाङसे चु वचनदा ङ्‌यान्‍बा मुला, गलाती 5 अध्यायरी, है, 22-23री च्‍यागो भिसम त्यहाँनिर मुला। है, चु स्‍हेगदे, चु पवित्र आत्‍माला फल दुगु चा ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठताग्‍याम चेक्‍खेन य्‍हाङला ल्‍हुइरी खखम्‍ला। हालेलुया। अनि अर्को, यहाँनिर याकूब 1ला 18 पदनोन ङाइ पढब लला। चुरी चुह्रङ् लसीमान वचनसे पाङ्बा मुला, उहाँले आफ्नै इच्छाले सत्यको वचनद्वारा हामीलाई जन्म दिनुभयो, यस हेतुले कि हामी उहाँको सृष्टिको एक अगौटे फल जस्तो बन्न सकौँ। आमेन। चुरी पाङ्बा मुला कि वचनसे कि परमेश्‍वरला ह्राङला इच्छासे सत्यला वचनग्‍याम य्‍हाङनी दुगुदा जन्म पिन्‍स्‍युजी है। थेन कारणसे थेतबासेलमा ओच्‍छे कि य्‍हाङनी दुगु चा य्‍हाङला ख्रीष्‍ट येशूला सृष्‍टिला है, ख्रीष्‍ट येशूला लागिरी सृष्‍टिला लेखा कि अगौटे फल ह्रङ्‌बान जीवन है, अगौटे फल जस्तै बन्न सकौँ भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। थेन अनुसार चाहिँ य्‍हाङ जीवन य्‍हाङसे सोबारी य्‍हाङसे जीवन चु ल्‍हुइदा यापन लबारी लागिरी य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूरी भर लइ। हालेलुया। अनि साँच्चै नै परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान म्‍हाइगो तगै अनि वचन ह्राङनी दुगुसे जम्‍मान दुगुसे गोबान मुला भिसीमान ङाइ एकदम आशा लबा मुला। तिनी ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठताग्‍याम चेक्‍खेन य्‍हाङसे है, य्‍हाङला जीवनला पहिचान, य्‍हाङला उद्देश्य, य्‍हाङसे चु स्‍हेगदे य्‍हाङसे याङ्‌खम्‍ला है। ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठता न्‍हङरी जब य्‍हाङनी टिला है, तब थेरी य्‍हाङला थेरी प्रसन्नता भिबा कुरानोन य्‍हाङसे याङ्ला थेरी है। छुटकाराला ताम थेरी तला, स्वतन्त्रताला ताम थेरी तला, चङ्गाईला ताम थेरी तला है, एकदमनोन शक्तिशाली तामगदे थे धुइरी तला है। तर य्‍हाङनी चा ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठता न्‍हङरी य्‍हाङ सोतोःला। य्‍हाङनी जम्‍मान जुगु ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठता न्‍हङरी चितोःला। आमेन। अनि य्‍हाङनी दुगुसे चु छार खबा दिङरी चुनोन तामदा आशा लइ, चु दिङदा य्‍हाङसे चुह्रङ् भिसी घोषणा लइ, चु दिङरी चा य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुसे याखरकिन ताम गोगे, चु दिङरी चा ख्रीष्‍ट येशूला घनिष्ठता न्‍हङरी य्‍हाङ चि भिसीमान य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुसे गोगे। हालेलुया। घनिष्ठताला वर्ष भिसीमान य्‍हाङसे घोषणा लइ। है, सुसमाचारला वर्ष भिसीमान य्‍हाङसे घोषणा लइ। हालेलुया। धार्मिकताला वर्ष भिसीमान य्‍हाङसे घोषणा लइ। अनि निको पारब लबा, य्‍हाङदा चङ्गाई लबाला वर्ष भिसीमान य्‍हाङसे घोषणा लइ। हालेलुया। अभिषेकला वर्ष भिसीमान य्‍हाङसे घोषणा लइ। अनि प्रभुदा म्‍हाइगो तगै। चु वचनग्‍याम ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला ङाला सेमहेन्‍सेन। अनि विशेष परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो तगै। तिनीला वचनला सेवादा चुरीन थान्‍गे, अनि ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍सुगै भिसीमान ङाइ चु वचनला सेवादा चुरीन ङाइ थान्‍ना। अनि तिनीला वचनसे पिबरानोन य्‍हाङनी ख्रीष्‍ट येशूला